بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. براگانم، خوەشکەگانم، ئەی وەختدانە وە خێر، ڕوژ و نمازدان قەبول بوود لە ناو ئەی مانگ ڕەمەزان مبارەکە، ان شاء الله. ئەی حەڵەقە توام رادان قسە بکەم لەبان قضاء حوائج المؤمنین. قضاء حوائج المؤمنین، براگانم، خوەشکەگانم، یەک عنوانیگە فرە گەورا لە ناو دین ئیسلامیمان. یەک عنوانیگە بارز، یەک عنوانیگە فرە گەورا لە ناو دینمان، لە ناو ئیسلاممان، لە ناو مەذهەبمان. قضاء حوائج المؤمنین، قضاء حوائج الناس، فرە لوا خوەنستیمنە لە ناو ئەحادیث و ڕوایات. مەعنای چەسە؟ مەعنای ئەوەسە ئەنەو تو کە ئنسان مؤمنیگیت، یەک بسڵمانیگ تێد، یەک ئنسان مؤمنی تێد، کاریگی ها لات، کاریگی ها لات، کاریگ وە پیدەو دیرت. تەمام؟ شەرع، دین، ئسلام، خودا، قورئان، پێغەمەر، ئیمامەگان، گشتیان ئوشنە پید، قسوور وەلیەو نەکە. کارەگەی ئەنجام بیە، کارەگەی بخەو ڕی. ئەگەر توێنستید کارەگەی بخە ڕی، وەختە کاری خەیدە ڕی، و خوەی ئنسان مؤمنیگە، ئنسان موسلمیگە، یە لای خودا فرە فرە گەوراس، کار فرە گەورای کردیدە، و ئەجر و سواودیش فرە فرەس لای خودا تبارک و تعالی. یەکی دەت لە قاپیت، باوک فڵانە کەس، داڵک فڵانە کەس، کاریگ وە پیت دیرم، محتاج پارەم، و تو خوەت پارە دیریت، ها ژیر دەست، محتاجە. ژنی ها ژیر عەمەلیات، کوڕی ها ژیر عەمەلیات، ئەبو ئیجار دەر قاپی لەلی گردیە. تەمام؟ توان یەک چشتیگ را ناو ماڵە بسینن. محتاجن. محتاجن و پارە نەیرن. قاپی لەلیت کوتت، ویشدە پیت بێ پیم وە قەرز. کلیەو نەکە. نەویشە پی بچو. نەویشە پی نەیرم. بێ پی. بێ پی. ئەیەشە هەم حەڵەقەیەک توادن قسە لەبانی بکەیمن لەبان ثەواب قەرز، ئەگەر بەیدە یەکی چەنی ئەجر و سواوی فرەسە، وە قەرز بەیدە یەکی پارە لای خودا ئەجر و سواوی چەنی فرەسە. عمومەن، هات قاپیت کوتا پارە لەلیت تواست، بێ پی وە قەرز. هات قاپیت کوتا وتە پیت بەو وەلمەو کاری دیرم، بچو وەلیەو. ئەگەر کارەگە مەعسیەت خودا لە تی نیە. تەمام؟ قاپیت کوتا وتە پیت بەو لە ناو ماڵ کاریگ وەلدەو دیرم، بچو وەلیەو. قاپیت کوتا وتە پیت چەود وە ژن و مناڵم بوود. من ئەوەسە سافر کەم، کار دیرم، چەود وە ژن و مناڵم بوود، ئەمانەتن. فرە دیریمن. حوائج المؤمنین فرە فرەسە. قاپیت کوتا وتە پیت ت خودا داسە پیت، و من کوڕیگ دیرم مەسەلەن نەخوەشە، علاجەگەی گرانە، بێ پیم تا علاج ئەرای بسینم، بێ پی. ویشدە پیت خودا داسە پیت، و من کوڕی دیرم شابە و وەخت ژنخوازینیە، نیەتوامی بکەفدە حەرام، و نەفس وەقت پارە نەیرم ژن ئەرای بارم. کومەکمان بکە بیلا ژن ئەرای بخوازیم. ئەیە خودا خوەی عالمە، یەک ئەجر و سواویگی فرەس لای خودا، فرە فرە. ڕوایەت فرە دیریم لەبان ئەی چشتە. تزویج العزاب، تزویج المؤمنین، شباب المؤمنین. شابە، مؤمنە. محتاج ژنە، تواد ژن بخوازت، تا نەکەفدە حەرام. ئەگەر یەکی دیرت، بلا کومەکی بکەت، مساعدەی بکەت، بلا ژن بخوازت، و بڕوادان بوود، بڕوادان بوود. ئەحادیث و ڕوایەت لوا ئوشێت ئەیە یەک سەدەقە جاریەگە تا ڕوژ قیامەت نیەوسدەو ئەی سەدەقە جاریە. لئن ئەیە وەختە ژن خوازت، مناڵ خەدەو، ئەو مناڵیە ئەجر و سواو دیرت، ت بەش دیریت لە ناوی. تەمام؟ ئەو مناڵەیلیە گەورا بوون، ژن خوازن، مناڵ خەنەو، بەش دیریت لە ناوی. ئەی ذڕیەتە و ئەی سلسلە تا ڕی کە تا ڕوژ قیامەت، ئەیە گشتی ئەجر و سواوەگەی را خوەت تێدەو. یەنی تو بویدە سەبەب ئەی حەمکە بەشەریەت و ئەی ذڕیەتە هاتنە بان دنیاوە. و هەرکی لەلیان وشێد یا ئەڵڵا، هەرکی لەلیان نماز کەد، هەرکی لەلیان عبادەی خودا کەد، ت شەریکید لەو عبادەیە و لەو ذکریە و لەو دوعایە، ئەجر و سواو خوەت بەیدن. فە ویشدە پیت کوڕم توام ژن رای بارم و نەیرم، کومەکمان کە، کومەکی بکە. ئەیە ئوشنە پی قضاء حوائج المؤمنین. یەکی تێد مەلهوفە، یەکی قاپیت کوتێد ئوشدە پید ورسگمە، ورسگمە. نەیرم شام بکەم، نەیرم بخوەم. بێ پی، چە دیرید لە ناو ماڵ، هەڵگر و بێ پی. محتاج کەلپەلم، دیرید بێ پی. ئەیە گشتی وشنە پی قضاء حوائج المؤمنین. محتاج پارەس، محتاج نانە، محتاج کەلپەلە، محتاجە بچید وەلیەو وە کار خێریگەو، محتاجە عیلاج رای بسینید، محتاجە ژن را کوڕەی بخوازید، محتاجە ڕی بکەید وەلیەو بچید وەل یەکیگەو بوشی کاریگی ها لای فلانە کەس. قاپیەت کوتێد ئوشدە پید باوک فلان، کاریم کەفتیەسە لای فلانە کەس، فلانە کەس ڕەفیقدە، خاترت تواد، ناسیدەی و ناسدەد و علاقە ها بەیندان، بەو وەلما وەلیا بوش، بچو، قسوور نەکە، هە یە گام نەید لای خودا ئەو ئەجر و سواو خوەدە دیریدن. ئەیە گشتی ئوشنە پی قضاء حوائج المؤمنين. ئەجر و سواوی فرە فرەس قضاء حوائج المؤمنين. ئیسە ئەرادان یەک چەن حەدیثیگ و ڕوایەیگ خوەنم، تاکو بزانین فەضلی چەسە و ئەجر و سواوی چەسە قضاء حوائج المؤمنين. طبعا ئەی ئەحادیثەیلە و ڕوایەتەیلە من ئەرادان ئوشمەی هاتیە ئەرامان لەبان زوان پێغەمەر و ئیمامەگان، سەڵام خودا لەبانیان. بژنەفن. قال رسول الله صلى الله عليه وآله، پێغەمەر ئەلوا ئوشێد، ڕوحمان بوودە فدای. قال رسول الله صلى الله عليه وآله: من قضى لأخيه المؤمن حاجة فكأنما عبد الله دهره. چ حەدیثیگە! هەرکیگ قەضای حاجەی مؤمنیگ بکەد، ئەو مؤمنە هاتیە ورسگیە، پارە محتاجە، کەلپەل محتاجە و دایدە پی قربة إلى الله، پێغەمەر ئوشێد: كأنما عبد الله دهره، چما ئەو دەهرە، چەنیگە ئەو دەهرە گشتی چما عبادەی خودا کردیدە و لە عبادەی خودا بویدە. من قضى لأخيه المؤمن حاجة فكأنما عبد الله دهره. ئەوە یەک. دووەم، قال رسول الله صلى الله عليه وآله: من مشى في حاجة أخيه ساعة من ليل أو نهار قضاها أو لم يقضها كان خيرا له من اعتكاف شهرين. پێغەمبەر، سەڵام خودا لەبانی و لەبان ئەهل بەیتی، ئەلوا ئوشێد، ئوشێد: من مشى في حاجة أخيه ساعة. هەرکیگ وەل براگەی ڕی بکەد. أخيه یعنی برادە لە ئیسلام، برادە لە ئیمان، برادە لە دین. تەمام؟ نە یعنی برادە لە باوگ و لە داڵگەو، ئەوەیشە ممکن ئەو برادە لە باوگ و داڵگەو هەم محتاجدە، ڕی بکە وەلی و بچو کارەگەی ئنجام بیە گەر توێنستید. من مشى في حاجة أخيه ساعة، یەک ساعت وەپی بچێت، من ليل أو نهار، وە ڕوژ بوود، وە شەو بوودن، قضاها أو لم يقضها، کارەگەی بتوێنت بخەدە ڕی، ئەو نەتوێنست، ڕی کرد وەلیا و سەعی کرد، نەتوێنست کارەگەی ئنجام بێد و کارەگەی بخەدە ڕی. پێغەمبەر ئوشێدن: كان خيرا له، ئەو کارە کردێ، ئەو ساعتە ڕی کرد وەل ئەو ئنسانە مسلمە، ئەو ئنسانە مؤمنە تا کارەگەی ئنجام بێد، بەس نەتوێنست. پێغەمبەر ئوشێد: بتوێنت و نەتوێنت یەک حساوە لای خودا. كان خيرا له من اعتكاف شهرين، چیما دو مانگ ئعتکاف کردیە لە ماڵ خودا. ئعتکاف، ئعتکاف ئەجر و سواوی فرە فرەسە. بەس پێغەمبەر ئوشێد لە دو مانگ ئعتکافەگەیش فرەتر خاسترە ئەرای. لأن كان خيرا له، خيرا له. صيغة أفعل تفضيل، كان خيرا له من اعتكاف شهرين. خاس. بژنەفیم ئیمام صادق چە ئوشێد، سەڵام خودا لەبانی. قال الإمام الصادق عليه السلام: إن الله تعالى خلق خلقا من خلقه انتجبهم لقضاء حوائج فقراء شيعتنا ليثيبهم على ذلك الجنة، فإن استطعت أن تكون منهم فكن. ئیمام صادق، سەڵام خودا لەبانی، ئەلوا ئوشێد، ئوشێد: إن الله تعالى خلق خلقا من خلقه انتجبهم لقضاء حوائج فقراء شيعتنا. ئوشێد خودا تبارک و تعالی خەڵق وەختە خەڵق کرد، چەن خەڵقێگ لەلیان ئەڵچان. انتجبهم یعنی اختیاریان کرد، اصطفایان کرد، اختاریان کرد ئەرا چە؟ ئەرا خاتر حوائج شیعەتمان، فقراء شیعەتمان، مؤمنین بخەنەو ڕی. یعنی بلا بشیمن خودا خەڵقیان کریە بەس ئەرای کارە، کار عاڵەم بخەنە ڕی، کار مؤمنین و مسلمین بخەنە ڕی. خودا اختاریان کردگە ئەرا ئەی مهمە، کار عاڵەم بخەنە ڕی. هنيئا ئەرایان. إن الله تعالى خلق خلقا من خلقه انتجبهم لقضاء حوائج فقراء شيعتنا. ئەرا چە؟ ليثيبهم على ذلك الجنة، تا ئەجر و ثەواب بێدە پیان لەبان ئەو کارە. چێگە ئەجر و ثەوابەگەی خودا ئەرایان؟ جەنەتە. خودا خەدەیانە جەنەت ڕوژ قیامەت. فإن استطعت، ئیمامەگە ئوشێد، فإن استطعت أن تكون منهم فكن، ئەگەر توێنستی بووید یەکی لەلیان، بوو. کار فرە خاسیگە یەکیگ سەعی بکەد حەوائج عاڵەم بخەدە ڕی. چوارم ڕوایە، وقال أبو الحسن الإمام الكاظم عليه السلام، ئیمام موسا سەڵام خودا لەبانی، کە ئیمە لارو ئیسە پشتمان ها وە مەرقەدەگەی و ها وە گوبەگەی و پشتمان ها قەورەگەی، سەڵام خودا لەبانی و لەبان ئیمام جەواد. وقال أبو الحسن عليه السلام: إن لله عبادا في الأرض يسعون في حوائج الناس. چ قسێگە! إن لله عبادا في الأرض يسعون في حوائج الناس، سەعی کەن ئەرا حەوائج عاڵەم بخەنە ڕی. ئیمام موسا لوا ئوشێد: إن لله عبادا، خودا عباد دیرد، في الأرض، لە زەو، يسعون في حوائج الناس، تا حەوائج عاڵەم بخەنە ڕی. هم الآمنون يوم القيامة، ئیمام موسا ئوشێد یانە هانە ئەمان ڕوژ قیامەت. ومن أدخل على مؤمن سرورا فرح الله قلبه يوم القيامة، هەرکیگ سروریگ، خوەشی بخەدە دڵ یەک ئنسان بوسڵمانیگ، ئنسان مؤمنیگ، کارەگەی بخەدە ڕی و دڵی خوەشەو بکەد، ئیمام موسا ئوشێد، ڕوژ قیامەت خودا خوەشی خەدە دڵی، إن شاء الله. ومن أدخل على مؤمن سرورا فرح الله قلبه يوم القيامة. ئەگەر توێنستین قسوور نەکەن، إن شاء الله. براگانم، خوەشکەگانم، وەقت حەڵەقەگەم خەڵاس بوی. ڕوژ و نمازدان قەبوول بوود، خودا وەفقدان بکەد ئەرا گشت کار خێریگ، إن شاء الله. چەوڕیم بکەن تا سوو، ئوشمە پیدان بنیشنە خێر، خودا وەلدانەو.